जय जोहार संगवारी हो, मोर नाम हे हरीश कुमार साहू और मैं हा मोर छत्तीसगढ़ मा रहइया, मोर छत्तीसगढ़िया भाई बहनी मन ला गणित विषय ला छत्तीसगढ़ी बोली मा पढ़ाए के प्रयास करत हौं। तो संगवारी हो, मैं छत्तीसगढ़ी भाषा मा गणित विषय ला एकर कारण से पढ़ाए के प्रयास करत हौं। काबर संगवारी हो, जेन आदमी ला यदि जेन विषय के अच्छा से ज्ञान हे और ओला यदि उही विषय मा समझाया जाए तो ओला अच्छा से समझ मा आही। संगवारी हो, का होही कि आप मन गणित ला हिंदी विषय मा तो पढ़ सकत हो, लेकिन गणित ला पढ़ना बस जरूरी नहीं होय, ओकर से ज़्यादा संगवारी हो गणित ला समझना जरूरी होथे। तो एकर कारण संगवारी हो मैं गणित विषय ला छत्तीसगढ़ी भाषा मा पढ़ाए के प्रयास करत हौं। तो संगवारी हो, एक चीज अउ हवय कि हमर जो छत्तीसगढ़ मा गांव देहात के लइका हवय, ओमन अभी मोबाइल और यूट्यूब के बारे मा ज़्यादा जानकारी नहीं रखय। तो संगवारी हो, आप मन से केवल एके निवेदन हे, यदि आप मन ह छत्तीसगढ़ के निवासी हरव तो मोर ये वीडियो ला उनकर माता पिता, उनकर दाई ददा अउ वो लइका मन तक पहुँचाए के प्रयास करव। संगवारी हो, मोर चैनल के नाम हवय सीजी में मैथ्स। जब भी आप मन यूट्यूब मा एला लिखहू तो आप मन के सामने ये लोगो बन के आही सीएमएम के, तो आप मन ला एमा क्लिक करना हे, ओकर बाद मोर चैनल ओपन हो जाही। संगवारी हो, राम राम, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। संगवारी हो, आज के ये वीडियो में मैं आप मन ला कक्षा छठवीं के अध्याय 10 के, है ना, प्रश्नावली 10.1 ला आज हमन शुरू करबो, ठीक हे। एकर अंतर्गत संगवारी हो, आज हमन ह प्रश्न क्रमांक 1 ला हल करबो, ठीक हे। एला मैं आप मन ला अंग्रेजी में बतावंव त हमन क्लास 6 के चैप्टर नंबर 10 के एक्सरसाइज नंबर 10.1 के अंतर्गत क्वेश्चन नंबर 1 ला मैं आप मन ला सॉल्व करके बताहूँ। तो चलो संगवारी हो, शुरू करथन। तो संगवारी हो, ये हरे आप मन के प्रश्न क्रमांक 1, ठीक हे। ये का बोलथे, अपने आसपास निम्नलिखित वस्तुएं इकट्ठी कीजिए, ठीक हे। अपने आसपास निम्नलिखित वस्तुएं इकट्ठी कीजिए, मतलब हमन ला कौन कौन से वस्तु इकट्ठा करना हे जो निम्नलिखित हे, मतलब ये नीचे लिखाय हे तेन, ठीक हे। एक ठो नई पेंसिल, पेन, कील अउ आलपिन, ठीक। अउ बोलथे कि उन वस्तुओं की लंबाई ज्ञात कर, ठीक हे। वो वस्तु मन के हमन ला का करना हे, लंबाई ज्ञात करना हे, अउ उनकर लंबाई के बीच अनुपात पता करना हे, ठीक हे। अउ अनुपात को सरलतम रूप में लिखिए, ठीक हे। एक बार अउ समझावंव, हमन ला अपन आसपास जो ये चार ठो वस्तु दे हे, है ना, एला इकट्ठा करना हे, ओकर बाद इकर लंबाई ला नापना हे, नापे के बाद उनकर लंबाई मन के बीच में का करना हे, अनुपात ला पता करना हे, ठीक हे। ओकर बाद जो अनुपात रही ओला सरलतम रूप म लिखना हे, ठीक हे। तो संगवारी हो, देखो का दे हे, नई पेंसिल दे, ठीक हे। तो ये मैं लाए हौं आप मन बर नई पेंसिल नटराज के, ठीक हे। एला नापे बर बोलत हे, ठीक हे। तो एला मैं हा आप मन ला नाप के देखात हौं। ये देखव, ये ह लगभग लगभग 18 सेंटीमीटर के आसपास हवय ये ह, ठीक। तो एला मैं लिख देत हौं, हमर नई पेंसिल म कतका हवय, 18 सेंटीमीटर, ठीक। अब आथे पेन, ठीक हे। तो संगवारी हो, ये हरे पेन, ठीक। पेन ला भी मैं आप मन ला नाप के देखात हौं, एकर लगभग कतका हवय। ये ह लगभग लगभग ये ह कतका हवय, 13 सेंटीमीटर के आसपास हे, ठीक हे संगवारी हो। तो येला हमन लिख देथन 13 सेंटीमीटर, ठीक। अब आथे कील। तो कील का ये संगवारी हो, ये दे हरे कील, ठीक हे। एला हमन खीला भी बोलथन, ठीक। तो एकर आप मन हा नाप सकत हव लंबाई कतका हवय। ये ह संगवारी हो लगभग ये ह 8 सेंटीमीटर के आसपास हवय, ठीक। तो एला मैं लिख देत हौं ए मेरा, ये ह 8 सेंटीमीटर के आसपास हे, ठीक हे। मतलब मान के चलत हन कि 8 सेंटीमीटर हे, है ना। अउ संगवारी हो, वो ह बोलत हे आलपिन, ठीक हे। तो आलपिन हा तो मोर सुनई है, ठीक हे। ये मोर मेर संगवारी हो, ये सूजी हवय एक ठो, ठीक हे। तो ये जो सूजी हवय, है ना, येला भी आप मन ला मैं नाप के बतात हौं कि ये ह कतका सेंटीमीटर के हे, ठीक। तो ये जब सूजी ला मैं नापत हौं तो संगवारी हो, ये ह लगभग लगभग, आप मन ला अच्छा से नहीं दिख पाही ये ह, ठीक हे। ये ह 4 सेंटीमीटर के आसपास हवय, ठीक, ये सूजी ह। तो येला मैं ह 4 सेंटीमीटर मान लेत हौं, ठीक। ये हमन ला संगवारी हो कुछ वस्तु बोले रहिस हे, ओला इकट्ठा करेन हमन। इकट्ठा करे के बाद उंकर लंबाई मन ला नाप लेन। ठीक है, अब अनुपात पता करना है, तो काकर काकर बीच अनुपात करना है, ये अनुपात पता करना है, ये आप मन के पुस्तक में दे है। तो चलो वो प्रश्न मन ला लिखथन। तो संगवारी हो, ये आप मन के सामने कुछ प्रश्न लिख दे, हमन ला इंकर इंकर बीच का करना है, ये वस्तु मन के बीच अनुपात ला बताना है। ठीक है, तो पहली बोलथे आलपिन का कील से बताना है। ठीक है, तो आलपिन का है हमर मेरा 4 सेंटीमीटर। ठीक, तो एला मैं लिख देत हूँ 4। ठीक है, आलपिन के बताना है हमन ला कील से। ठीक है, तो ये हा का लिखाही, ये हा 4 अनुपात का लिखाही, ये हा 8 लिखाही। ठीक, काबर 4 सेंटीमीटर आलपिन हवय, तो आलपिन का कील से, तो कील कतका हवय, 8 सेंटीमीटर। ठीक, तो येला हमन लिखबो 4 अनुपात 8। ठीक है, येला आप मन हा ये तरीका से येला लिखो। ठीक है, अउ जब ये सरलतम रूप में आप मन लिखना चाहू, तो ये जो हवय, ये जो दू ठो बिंदु है, ऐसे बटे के रूप में लिखाही। ओकर बाद एला हमन समान संख्या से भाग दे देथन। तो 4 से 4 एकम 4, 4 दूनी 8, का मिली, ये ह 1 बटे 2। अब 1 बटे 2 ला तो ये बटे ला हटाबो, ते का लिखाही, 1 अनुपात ऐसे 2। ठीक, तो आप मन हा ये जो 4 अनुपात 8 हवय, ठीक है, येला आप मन सरलतम रूप में का लिख सकत हव, 1 अनुपात 2, ऐसे। ठीक संगवारी हो, ये ह आप मन के सरलतम रूप हरे। संगवारी हो, अब आथन हमन दूसरा मा, तो दूसरा वाले जो प्रश्न हवय, ये का बोलथे हमन ला, कील का पेंसिल से बताना है अनुपात। कील का पेंसिल से, तो कील के कतका हवय लिखव। कील हवय हमर मेरा 8 सेंटीमीटर, तो एमेर मैं लिखत हूँ 8। ठीक है, का पेंसिल, तो पेंसिल का हवय, पेंसिल हवय हमर मेरा 18। ठीक, नई पेंसिल तो 18, तो एला लिख देत हूँ मैं हा, ऐसे ये दोनों के बीच अनुपात बताना है, ये हो गए 18। ठीक है, जब एला आप मन आगे लिखहू तो ये ह कुछ इस तरीके से लिखाही। ठीक है, ये जो 8 अनुपात 18 है, ओला हमन लिखबो ऐसे। ठीक है, और समान संख्या से ऊपर और नीचे भाग देबो तो 2 चौक 8 और 2 निया 18, का लिखा गया है, 4 बटे 9। एला का लिख सकत हन, ये जब बटे ल हटाबो तो 4 अनुपात 9। ठीक, तो जब आप मन हा ये जो 8 अनुपात 18 है, ठीक है, एला जब आप मन सरलतम रूप में लिखना चाहू तो एला आप मन लिख सकत हो 4 अनुपात 9। ठीक संगवारी हो, अब आथन आप मन के तीसरा प्रश्न हमारा। तीसरा बोलथे पेन का कील से बताना है। पेन कतका है हमर मेरा, 13 सेंटीमीटर। ठीक, पेन कतका है, 13 सेंटीमीटर, है ना। तो पेन हा जब 13 सेंटीमीटर है, अउ का बताना है हमला, कील, कील कतका है, 8 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर। ठीक है, तो येला आप मन हा एक ठो विषम संख्या, एक ठो सम संख्या, ठीक है, येला आप मन सरलतम रूप में लिखना चाहू तो ये ह सरलतम रूप में लिखाही, लेकिन ये ह दशमलव में आ जही एकर मान ह। ठीक है, एकर सेती एला आप मन सरलतम रूप में भी 13 अनुपात 8 ही लिख दव। ठीक, अब एला देखव, ये का है, चौथा। चौथा का बोला, कील के बताना है आलपिन से। ठीक है, कील कतका है, 8 सेंटीमीटर। ठीक, तो कील हवय हमर मेरा 8 सेंटीमीटर, लिख देन। अब कील के बाद आलपिन के बताना है। आलपिन कतका है, 4 सेंटीमीटर, तो एला लिख देथन 4। ठीक है, अब यदि एला हमन हा आगे लिखना चाहबो तो एला लिखबो ऐसे, काबर ये जब बिंदु हटही त बटे लगही। ठीक है, ओकर बाद जब एला हल करबो तो 4 एकम 4, 4 दूनी 8, का बन गए है, 2 बटे 1। 2 बटे 1 के बटे ला हटाबो तो का लिखाही ये ह, 2 अनुपात 1। ठीक है, ऐसे। तो ये हा सरलतम रूप हरे। ठीक, तो जब संगवारी हो हमन हा ये जो 8 अनुपात 4 है ओला सरलतम रूप में लिखथन तो एला हमन लिख देथन 2 अनुपात 1। ठीक, अब संगवारी हो आगे के कुछ प्रश्न हल करथन। संगवारी हो, अब आथन ये पांचवा वाले प्रश्न में, तो बोलते हैं हमन ला आलपिन के बताना है पेन से। तो आलपिन कतका हवय हमर, आलपिन हवय 4 सेंटीमीटर। ठीक है, तो एला मैं लिखत हूँ 4 सेंटीमीटर। ठीक है, अब 4 सेंटीमीटर हवय आलपिन, तो पेन ह कतका कन हे? पेन ह हवय 13 सेंटीमीटर। ठीक, पेन हवय 13 सेंटीमीटर। तो देखो, एक ठो ह सम हवय, एक ठो का हवय, विषम हवय। ठीक है, तो येला जब आप मन हल करहू तो ये ह दशमलव म आही एकर उत्तर ह, एकर सेती एकर सरलतम रूप ल भी आप मन ह अइसने लिख दव। ठीक है, काबर एला अउ हमन छोटे करबो तो ओकर मान आही दशमलव म। ठीक, तो अब आथन ये पेन के बताना है हमन ला पेंसिल से अनुपात। तो पेन कतका है हमर, 13 सेंटीमीटर। ठीक है, अउ पेंसिल कतेक अन है, पेंसिल हवय 18 सेंटीमीटर। ठीक, तो इहू ला देखो, एक ठो का हवय, 13 अउ 18 कोई भी ऐसे संख्या नहीं है कि जेन दोनों संख्या से विभाजित होय। काबर 2 के पहाड़ा में 18 आही लेकिन 13 नहीं आवे, 3 के पहाड़ा में 18 आही लेकिन 13 नहीं आवे, 13 अपने आप के पहाड़ा में आथे। ठीक है, अउ 13 के पहाड़ा में 18 नहीं आवे, एकर सेती एला हमन सरलतम रूप में भी यही लिख सकत हन। ठीक है, ऐसे। ठीक, अउ संगवारी हो, अब आथन एमा पेंसिल का आलपिन से अनुपात बताना है। तो पेंसिल कतका हवय हमर, 18 सेंटीमीटर। ठीक, अउ आलपिन कतका हवय, आलपिन हवय 4 सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये ह दोनों संख्या का है, सम। जब एला हमन आगे जब लिखे के कोशिश करबो तो एला हमन लिखबो 18 बटे 4। अब 2 दूनी 4, 2 नवां 18, का बन गए ह, 9 बटे 2। 9 बटे 2 ला आप मन का लिखहू, जब एला हटाहू तो 9 अनुपात 2। तो ये जो 18 अनुपात 4 है, ओला हमन हा सरलतम रूप मा 9 अनुपात 2 लिख सकत हन। ठीक, अब संगवारी हो, आप मन के आथन ये जो आठवां नंबर के दिए है प्रश्न एमा, तो ये ह का हवय, ये हरे आठवां, पेन का आलपिन से का बताना है, अनुपात। तो पेन कतका हवय हमर मेरा, 13 सेंटीमीटर। ठीक है, तो लिख देथन 13 सेंटीमीटर। अउ का है, आलपिन, तो आलपिन कतका हवय, 4 सेंटीमीटर। तो एला लिखबो हमन ह 4 सेंटीमीटर। ठीक, अब 13 ह किसी के पहाड़ा में नहीं आवे, एकर सेती एला सरलतम रूप में हमन ह नहीं तोड़न। ठीक है, एकर सेती एला आप मन ह 13 अनुपात 4 ही इसे लिख दव। ठीक, तो संगवारी हो, ये तरीका से आप मन के जो प्रश्न क्रमांक 1 हवय, वो ह पूरा हो गए। तो संगवारी हो, जरूरी नहीं है कि मैं जो आप मन बर ये नाप ले हंव, नए पेंसिल, पेन, कील, आलपिन, ठीक है, ये आप मन के नाप ह अलग अलग भी हो सकत है। आप मन के कील, आप मन के पेन के हिसाब से, ठीक है, ओकर उत्तर मन भी ऐसे बदल सकत है। संगवारी हो, मैं आप मन ला केवल ये तरीका ला बताए हूँ कि कैसे हमन ह ओला सरलतम रूप म व्यक्त करथन अउ कैसे उंकर बीच हमन ह अनुपात के प्रयोग करथन। ठीक है, तो संगवारी हो, मैं जो आप मन ला यदि समझाए के प्रयास करे हूँ, यदि आप मन के समझ में आइस होही, तो आप मन से एके निवेदन है कि मोर छत्तीसगढ़ में पढ़ैया, मोर छत्तीसगढ़िया भाई बहिनी मन तक ये वीडियो ला आप मन पहुँचाए म मोर सहयोग करव। खासकर वो लइका मन तक संगवारी हो, जिकर आर्थिक स्थिति ह खराब होए के कारण ओ मन ह प्राइवेट स्कूल म नई पढ़ सकय, कोचिंग सेंटर नई जा सकय, ट्यूशन क्लास अटेंड नई कर सकय। तो संगवारी हो, आप मन से एके निवेदन है कि मोर ये वीडियो ला वो लइका मन तक अउ उनकर माता पिता तक पहुँचाए म आप मन मोर सहयोग करव। ठीक है संगवारी हो, हमर भाषा, हमर पहचान। जय जवान, जय किसान, राम राम, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।